Cehocefkv towv, hvtv? Andrew Lowe cvhocefkvt os. Nake cem vliketv towv? Hvlpvtv, mvn vpvkit on. Cem vculkv pum onvyetske hv? Ohrolope pale cenvpohkaken orecepvhanis, orecit. Ohrolope tuccenen vm vhosket os. Estvn cecuko liket owv? Nuyakv fvccvn likit os. Hvsaklatkv oce te? Hvsaklatkvn tont os. Estimv cemeckvlke towv? Cvrke tat Randy Lowe tos. No Roberts. Cvcket os. Mon matan Nuyakv vpoket owv? Aha. Mv fvccvn awvtet os. Mv tat setkina vlicecet ok, Nuyakv makat? Ha? Nuyakv makat, setkina vlicecvtet omv? Aha. Mvn matan Apehkv fvccvn arvyet os. Cem opunvkv hvteceskv naket owvnkv? Mvskoket omvts. Mowen mvhakv-cuko ayat tat, este-hvtke em punvkv cvkerre sekot omvts. Mv vcvhanhoyet omvts. Nak mv etv enkerrvkat tat, nak herekon makit owet, you know. Nak mv este-hvtke em punvkv mv okat punayit omvts. Vm eyacekot on. Nak maketv kerrvkot omvts, este-hvtke em punvkv. Mvo, cemvhayvke mvo yekcet onkv te? Aha. Este-hvtke punvkvn okat. Aha. Aha. Vnyekcepet omvts, okat. Tu inge dakha, em afvcket onkv te, punvyetv? Nettv Mvskoke pun cuko punahoyat, hvtvm mvhakv-cuko soda mvo cem afvcket onkv te? Aha, etem afvcket omvts. Mowet omen, este-hvtke punvkv towat punayvkes ayet, sabosit mvn kerret os take kicet omvts. Hiyowat tat mv tis punahoyvhanet os mahoket omvts. Este-cate punvkv tat pun sumkepvhanet os mahoket omvts. Estimv opunvkv cemvhayvnkv, pum Mvskoke punvyetv? Cvckvlke. Cvckvlke mvo cvnahvke mv take sen punayit omvts. Nvcome etecakkat ocetsket owv? Oh, 12 ocit. Este etecakkat Mvskoke opunayat, opunayaket owv omvte? Hokkolat punayakat, punayaket owis, sumkaket os. Omvlkv tat kerrvkekot owis. Okat. Em punayv nak estowusat kērrvkēt ont owisen. Opunvkv tat kerrvkekot owē. Nvcowen hopuetake ocecket owa? Cahkēpen ocvyēt. Mowis hvmke tat vnsumket os. Mvtat cenhopuetake opunayaket owa? Monkot os. Mv vculat tat punayet owemvts. Hvte cutkusē owat, orē punayet owemvts, tont owisen. Pvne fvccvn ecke tat aret on, mvn vlaket owemvts, mvn 'sayepemvts, mvn mowat Mvskoke opunvkv ehosē, punayekot owemvts, ehoset owemvts. Kicet cena tem punayatsket owa? Estofvsat tem punayvkēt ont owisen. Mv pohecekot. Vcepericakēt on, punayvkat tat, mowen punayet on, mont outside tonkv. Vnkerrekot okv. Mvt on epohekot on punayet onkv. Mvskoke ohonayecket owa, mvtat? Hvte hecē aret, estowusat ohonayit ono, hvte kērrit ono, mvtat. Mvtat ohonvyetv cenyekcēt owa? Estowusat, mowis mvn ohonvyetv estowusat. Mowis omvlkv tat kerrvkot os. Mvskoke tat hoccicecket owa? Mv hoccicvkot owē. Vmmvhayekot owemvts. Hoccicvkot owemvts. Vculat tat, mvn onen kerrvkot owemvts. Hiyo mucvnettv cencuko estimv opunayaket owa? Hvte owat, ehę, este sepekot os. Vn tvlkus tos. Etem punayvkat ocekot os. Cvpvwv California liket os, mvn enhuehkin owat mvt vm punayet os. Enhuehkin owat, mv tvlkus tos. Ētvkat tat kerrvkot, ocekot os. Cepvwv maketskat, mvtat nake hocefkvt owa? Raymond Harjo tos. Mv hopvyēn liket owa? Ehę. Mvn California liket os. Okemah fvccvn atet os. O, mowē. Hiyowē tvlofv ayecken owat, monkat estowis arecken owat, Mvskoke etem punayecken owat, kerraket owa? Hecvkot onkv em punvyetv tat. Monko tos komi. Este-cate hēcvyat tat punayakekot, este-hvtke opunvkv mv tvlkon punayaket onkv. Hiyowē etehēcat, monkat etefaccat, tem punahoyat, ecafvckēn? Ehę. Hiyowē kakē, Vcafvckēt os. Esten em punayin owat, mowen vnherēt os. Punayin owat, you know, etenkerrē punayē, nak mowē tat. Tem punvn, mowen punvyetv cvyacēt os. Likē mucvnettv, likē yv, nake mucvnettv likē tem punahoyat afvcke ha? Mowis kowē. Etepericet kicat. Mv tvlkusat. Teperickv tvlkusat owen owat, mowē herē. Hiyowat cenkerretv towē nvcowē kerrake tis kontska, hiyowē? Punvkv tē. Opunayakat nvcowē vhoskes kontska? Cēme kērretskat. Kērrvyat tat, cahkēpat tat vnet kērrvyat. Towēkv towē tē hiyowē. Hiyowē ohrolopē hoyanat, sulkē opunayakat puma bitonkv. Hiyowē enokketv rakko vlahken, mv opunayakat sulkē omvlkv sumkaket os. Cencuko cukopericecken owat, mvtat punayecken owat, cem estvke pohen owa? Mv yafat arēt ont owēsen. Encuko vlakat punahokvrē. Tepunahoyē punayvkē, em punayvkat kērrvkēkvrē. Mēkusvpkv-cuko mvtv ayeccēt owv? Aha, ayit owēt owēsen. Nuyakv tat mvn ayit owē. Mowis nv Tvlako likit owikv mvn esem punayikv. Mowis nv ēn owv. Tulsa tempunayvkēto. Mowen Cvlakke, mvtv este-cate punayakēt owv? Cvlakket punayakēt onv. Tulsa fullē witē punayakat. Tulsa fullē witē. Tvlako likē. Oh, aha. Punayakat. Aha, tvrahkē mowis. Tulsa mowis pokerē mowis punayekeko co. Cem vkerrickv, hiyowē fullat mucvnettv, towē kerrakē te? Vculvkē fullvnkē opunvkē hiyowat towē kicakat, opunvkē vculvkē fullat, hiyowē fullēyat, towētesko ontat masakka. Nak vkerrvyat tat, vculvkē kicvyat tat, mv fullakat tat. Mv mēn herē tot. Mv hiyowat tat pētakvstvs fullakat tan, naket mv pohetē kon okat, mvn sehvtēkēt ont owēsen, but mvn mowen hecit ont os. Mvtawvs makit ont on. Elēkvrē kērrakvrē. Owē, herē tat vculvkē punayakat honnēt onkv tē. Aha. Ili hanak no. Honnēt omat, makvnat em opunvkv vkerrvyēt em pohakit ont owēsen. Opunvkē etv nak em pohakat opunvketses makhokēt os. Vkerrit okat, nake tat vkerrit ēkon owēsen. Vm vlakekorvno. Owē, anyway, mvnettakē fullat, nak estowē kerrakē onko. Anyway, fullat, vculvkē. Aha. Tura. Centv, towē mvhayv mvhayakat, kerretv komakē te, pētakē anyway fullat onkv? Kerrakeren eyacakēt ont owat, em pohakat, vmvn mvhayat eyacakēt ont owat, onkon ocen. Nak makē eyacakekorvnon tokēpesko wēren. Yv opunvkv eyacakat em pohakesko wēren towēsen. Nv, mvtv pumvhahoyvtē cuko fullēyat, mvtv cecket owvnkv? Mvtv pumvhahoyat hiyowat fullēyat cukon, yowat mvn hiyowat smvhayetv toko hiyowat? Aha, mowen nv mvhayakesko, fvccēceren, fvccēceren mvhayat, em punayat, mowakusen mvhayat, mvn kerrakesko. Anyway, Mvskoke este-cate towēyat, svpvkkusēyat, etawv, pun sumkē nv towē fullēyē herē este-cate punvkv sumkēt owv? Mv vkerrvyat tat, elekorosko wēren os. Punvkv pun sumken owat mowēsen. Tehet kērkusen kerrakat hayetē tonkv. Mvn pumvhahoyēt onkv. Nak to hiyowat mv kerrakeko. Owēs, pun sumken owat herekot onkv, este-cate Mvskoke punayetv. Nv, Mvskoke opunvkv vkerrickv, vcakat towē te, vnowv, centowv, vcakat towē kerricat, vcakē punayat, Mvskoke kicakat? Hvtvm kesto. Mvskoke opunvkv vkerrickv, vcakēt owv, towē hvlvtvkētē espunayēn pun sumkēn owv? Mvtv kerrakekorēs, towē mi tahana jatta. Temvhayat fvccēcet, mowen em pohayen vne kerrakekorēs, towē. Mv makvkēsen, mucvnettv Mvskokvlke opunayakat, nvcowē fullē kērretskv? Mvn makvkēsen, hiyowat tat kērrvyat tat tutcēnusē toskon omat, em punayvkat mv kērrat, mvtawusen kērrat. Hopvyēt owat tat punayvkētesko ontat. Monkorosko. Cvpowv mēn California likat onkv, em punayvyat tat, Espane hangirara punayēsko. Towv mv punayē. Vneu. Cvrke tat punayēt onkv. Mon mvn kērrvyekv mon. Mvn tuccēnv makvyat mvn vpakēn owv. Vneu este-cate hompetv noricetv mvhayēt onkv, kerrvkvhanē sekon tēt owv. Mowv herēt oskv. Mvn hayē mon, mv hayvkot ont os. Mon herē kerrēt owv. Safke hayē, cvtvhakv hayēn, mv hayvkon towisen. Tafvmpe owat nak omakusen hompēt ont owv. Onv cvtvhakv hayeckēt owv? Hayē vne kerrvkot os. Mowisen nak, mv nak heckuecet owan hecēt onkv, mvn estowēn hayvt makēt onkv, mvn hēcat, mvn hecet. Hvtvm safke nērke mon mv hayē. Mvt owusē toskowv. Onv vculvke nak-onvkuce cem onahoyvtē pum onayecke hv? Nak. Nak. Vne owat kerrvyē sekot os. Mv sulkēn pum onahoyvtēt on owisen, nak omē kērrat towis cvhosēt os. Kērreckat hvmken pum onayecke hv? Fayvlke hokkolen welakvtēs. Cetto custaken enhompeckos makemvs. Mowat hvmkat vpelicet on. Nak estowekos kicen. Hompvkēs kicen. Hvmkat nak hompvhanvkos kicet on. Nak estowvrēs cen, herekvrēs kihocemvs. Mowisen vpelicet on. Mowis cvhosēpemvs, cvhoset. Norihcaken, norihcaken. Monkv hompeckvs kicet owen. Hompvhanis, cvlvwēs kicet on. Norihcen hompet. Wakhoken nocicakaten, nak herekon pohat, pohen alikat. Ahēcat tat, fayv likat tat cetto hakēt omvs. Mvn cekicit, cekicit okat, hompvhaneckos pum owat cekicit omvs. Mvn hompeckekv mvn cemont os kicet. Cvhiwvn mont orēn cvhecetv eyacaken owat yv svkicet em punayvs kicen mv owemvs. Mv tvlkusen kērri vne owat. Mv onayeckat herēt onkv. Hvtvm kerrvkēt on towv. Vne owat kerrvyē sekot ont on. Mv tvlkusat vlakan mv kērrvyisen ont owv. Mowis herēt onkv cem onahoyen, cem onahoyen. Hvmkat kērrin Tvlsen aret rvlakvyat tat, hokkolen mahen Nuyakv fvccvn ayit svtohket ayvyan, yomuckē hayēt on honvnwv hueremvs. Ahueret on, okay, mv fvccvn ayit enfekhonnvyan, a-ohcemkvs kicin, nak makesekot omvs. Nak em punayekot yv tat, yv fvccvn hecēt omvs. Kvtopokv ekvn o. Uehomē fvmēcēt omvs. Mon, towis tat cesayvhanēt on owēs. Yv fvccvn ayēpvhanēt on os kicit. Mv tvlkusen cesayit ont os kicit. Enkv mahken fekhonnvyan. Arvs kicat tat nak makesekot omvs. Ehe mahken, turofvn hecvkot omvs. Mowat tan, hvtvm cvhosēpemvs. Mon tvlofv mvt arvyaten cvnahvmken em punayvyan, nak omakusen nak punayet welakēt on, em onayvyemvs. Cepenkvlēkot on owat nak cem onayvhanis kicen. Vm onayat tat, estit arat kicen makes kicet on. Uehomē fvmēcēt omvs. Ehe kicit. Kvtopokv ocēt omvs cē kicit. Ehe. Cen. Mv este hofonvnkē tat elēpvt omvs mvo cvkicēt omvs. Mvt cvkicat, hvtvm mvt kērrit rvlakat tat towēn pvfnēn hoyanvyēt omvs. Mv este vm ohcemkvrē hvtvm em makēt os kowet. Mvt etosen em punayat, nake mon somkēt omvs. Atvmen nafkēt omvs makat cvkihocēt omvs. Onv vm onayecke hē. Vneu towis ohcvnayvhanēt ont os. Onv vneu mvhayecket Mvskoke opunvkv tē kerrakvrēn yacet on owv ceme? Ehe, mowēskv. Kerretvn yacaken owat, mont towis mv kērrvyat mon em punayē mon vm vlakiskv. Cem vkerrickvn, Mvskoke opunvkv kerrakē kontv. Kerrakē. Hiyowē fullat kerrakekv. Emvhayetv kerrakeskv. Kerretvn yacak nowat. Hiyowē etvwv este-cate opunvkv ētv punayakat, stowē vkerricetskv cēntat? Este-hvtkvkē onkv. Este-hvtkvke kerrat tat opunvkv towvrēn punayaken owvrēs vkerricit os, cvyacē tos makakēn. Mowakeskv, yacak tonowat. Tokot cēntat cem vkerrickv punayakat. Tokoskv. Mvskoke opunvkv kerrat pun somken owat, pun somkekon omēn hiyowē mvhayetv vlicēcetv. Vlicēcakat hiyowat. Mowiskv. Mv onat kerrakeskv. Hiyowē este-hvtke em punvkv cen yekcē towvnkv? Hiyowē maketskē. Vn yekcē towēmvts. Nak mvhakv-cuko ayvyat tat Tahlequah fvccvn ayit owēmvts, Sequoyah mahokat. Este-cate opunvkv pun punayē yacvkekot owēmvts. Cehanhoyē. Hvtvm tigres demerit sakafvkē towēmvts. Cēntat hiyowē cem vkerrickv nake, cēme? Mvhakv-cuko este-cate Mvskoke hopuetake fullat yacvkē towis kontv, kerrakē makat. Mvskoke. Hari yacē makē arat, kerretv yacak nat kerrakeskv. Mo yacak nat tat hopuetake hiyowat tat hecat tat nak kerretv yacvkekot os. Hiyowē, mucv-nettv. Po hiyowē espoke mahan, cem vkerrickv, vlaketskat, stowē vpaketskē vntat ecem punayvyat, cēntat stowē vkerricetskē mucv-nettv? Mvo este hiyowat tempunayat makvyat tat, este-cate opunvkv tat estusvn somket os. Mowis tempunayat, sempunayē monowat vm vlakē towē. Mowis tempunayeskon owat somket ayēcē towēs tē. Mvn kerrakat mvn. Suletawvn ayvyan mvn este-caten punahoyekot owvnks. Este-hvtke em punvkv tvlkusē punahoyē. Este hvmkusat tat hecvkot owēmvts, punayat. Suletawv tat etempunayvyat tat herē tos. Vntat vn herē owvkē. Mvtat pomana chiha onkv, cēntat estvn aretskvtē, poska, estvn ce vtothoyē estvn ayetskemvtē? Ue-rakkon osten ayēpimvts. Japan, Philippines, Mexico fvccvn mo haruma ētv. Mo ēkvnv arēpvyvnks mv. Suletawv vlicēcē ayvyat mvn ayimvts Japan. Suletawv arvyat tat Okinawan ayimvts, Japan. Omvlkv fvccvn mvn arēpvyvntv. China, Korea, Philippines, omvlkv mvn arēpvyvntv. Mv fvccv ayvyat tutcēnen fvccvn ayimvts. Mv tvlkus towiskv. Hiyowē mucv-nettv vlaketskat, vcvpaketskē, hiyowēn etempunahoyē, vm punayetskat, hiyowē mēcat, mēcat tempunahoyat, hiyowē ohrolopē hiyowē ayen owat, pun somken owat, hiyowē pohat, cehahoyat punayetskat cem vpohicvhoyvrēs, hiyowē mēhocat. Fvccv? Herēs tē. Tayepvrēs. Cekerrak nat, cekerrak nat mvn hiyowē towē kerrakat. Herēcē vcowē hvtvm mēhocvrēs. Mvto cekicit os. Tong se cem yacak nat. Mo vcvpaketskē tos. Suletawv onetskē, tepoyē, tepokv hēcetskē towv? Monkot os. Tepohoyvtē tat vlicēckon rvlahkit omimvts. Mvn rvlakit, mvn Camp Hansen mvn likit omimvts. Mvn mowvtē tepohoyē, estvn vpēyvkvtē tepohoyvtē tat, ayvrēn likvhanetskē cvkihocēmvts. Nak kerretv omē suletawvlke fullaten mvn ayvhanetskē tos cvkihocēmvts. Mvn vpēyvhan, mvn ayvhan, mvn mēcvhanetskē tos cvkihocēmvts. Vntat vsvl ket ontat owisen. Cvpenkvlēt onkv, ayetv. Monkvt omēsko, aret cvyacēt omvts. Mvn mont on tepaket karē nan. Mv hvnko rvstvke hocimvts. Cvcuset hokkolet mv kulvkimvts. Mv hvtvm, momen ton vkvt os kowvyat. Naket tē. Perro-tvmkv tat, vpikē tēt owv? Mv nak fuswv vtat, mv vpikē, mv cvpenkvlēt omvts, vpiketv. Vlvtkvhanēt os kowvyat. Mv tat cvpenkvlēt omvts. Perro-tvmkv tat, monkvt owvtēsko. Nak, ohrolopē nvcowen onkv vpvkeckvnkv, onkv areckvnkv? 8 years tomvts. Hofonē tvnko. Ceme tepokv yekcēt onkv, svtetv. Horre tepoyvkēt ostē. Vne kērrvyē sekatē. Tepose mv vmponvyarē. Nak hompvranvyē. Nak mvn kērrvyisē. Hompetv tat estowēt owvnkv? Estowēt owvnkv? Estowisen. Hvtvm herē, hvtvm herekon. Omēt omvts. Always pvpvhanvkat tvlkusēt owēs. Estowē hompetv tat? Estowēn kicvkētē? Mv kvhoce vpikēt owvtētē, mv tat? That C-rations mv, hoce mv svkēn hompēt omvts. Mv tat tentv pvpēt omvts. Mon hiyowē, ececulat, ceheckvnkē, hiyowē ececulat, hiyowē. Cemocokv pumonayeckē tē. Hiyowē, ēkvnv estowē cemvrahkēt owv, hiyowē, ececulat, hiyowē? Vmvrahkēt owv, nak hecvyat tat sumkvkēt os. Hiyv tat, omvlkv hvteceskv tat, vlv hoyē. Mowen nak neskv-cuko cuko ocvkvtē sepekot os. Omvlkv sumkvkēpet os. Mvn em onayvs. Mv tat, cehiwv nake hocefkēt owv? Margie. Margie Burkhardt tos. Nak. Hokkolv cepulekat cenvwv naket tē. Vculvke tat punayvkat, nene lvste okcen cenvwv. Eyv teke ce. Vmahoket mv. Mv tat poheckvtēt owv? Mv pohēt omvts. Mowvtē tat, epucoke, heckuten svhayvktv. Osage first. Mv tohwelvkēt os. Em punayat vkerrat. Mvn Pawhuska fvccvn welvkē. Vhoyēt ont os. Mvhakv-cuko estvn ayeckvtēt owv? Sequoyah, hvteceskv ayat Sunrise tomvts. Nuyakv fvccvn. Hvtvm mv mowvten, hvtvm Sequoyah ayimvts, Tahlequah. Hvtvm poyvkat tat Nuyakv hvtvm ayimvts. Mvn ayvyat mv tvlkvt respoyvyat. Suletawvn ayepimvts. Mv, ohrolopē ayeckvtēt owv, suletawv? 17 tomvts. Tukunan sarho ido. Espokē hiyv etempunahoyat. Hvtvm cem oketv iseckat, hvtvm pumonayeckat. Mucv-nettv vlvkeckat. Cemelv. Cenkicka. Mvto cekicēt os hvtvm. Vneu mvto cekicis.